Faifeau Kapelelole, ko faifeau ia Ale, ko faifeau Helele, ko faifeau Kisono, fakamolemole. Tenei fai mai loa matua o te, ko me ke olo, fakamolemole. Fakatahi lei mo kautapa ko Filemoni, fakamolemole, olo ki loto ko te mea ke tepo, ko te mea ke, tena ka ko te polokalame, fakamolemole. Ia kae fai lokoto ko lua mai e te, sometimes nei a te ko fana ko te mea nei. Fakamolemole na, malo koulua. Ia, fakafetai tela mo te vaega tela. Fakamolemole atu ki te DJ. A matua ko te ma, te tiko, matua ko fakataki mai he lope. He na mea, haere mai la te mea ko te lope tama. Fakamolemole, ko te fakataki mai ko te. E na mai ko te, fakafetai. Fakafetai tela mo te vaega tela. Kae tenei ko tou polokalame fano penei. E oti atu nei ke fai te lotu afiafi tatou. Fakamolemole atu ki te faifeau ko Ale me ke fakatoka mai nei te tausaga tatou ki te afiafi tenei. Kae oti ko fakatoka atu ki tatou te table tenei, me ke tu tenei. Ke na fakatoka atu ki te keke ke na oti. Fai i tua o te keke, ko fai te presentation tena ki, ko fai te polokalame manaoga. Kae fano la tou polokalame, ne? Ia mo te vaega i te taimi tenei ko akai fakamolemole atu ki te tamana faifeau tena ko Ale, ke fakatoka mai nei he lotu ma tatou i te afiafi tenei, o kamata ei tou polokalame. Tai. E vikia, tavae ne tatou te alofa mai ko te aso nei. Ko kau fakatasi tatou. Fakamanatu ne tatou te aso soifua o te fanau, ko ia te 21 tausaga. Tela la e vikia kae tavae ne tatou te alofa atafai o te Atua. Ko omai ei tatou mo te fiafia ki mua o te Aliki i te aso tenei, mo loto mo agaga fakafetai ki te Atua. Ona ko te aso tenei ne faite ne te Aliki. I te mea ke lifu kae ke fiafia tatou i ei. E fakafoki atu ne tatou ona vikiga mo ona tavaega. Fakamolemole atu ki malu o te saofiaga ke usu mai se pese ma tatou. Te vikiga o te Atua. Se muna ia mo se tusi e aumai ne au ke fakatomua ki ei i te afiafi tenei, kae maise ko te fakamailogaga o te aso fanau fiafia tenei mo ia. Kae maua mai te tusi mai te Feagaiga Fou, tusi a te Evagelia o Ioane i te mataupu e 5, tena fuaiupu e 4 ki te 6, kae aumai ne au te fuaiupu e 4, ko te mea ke mafaufau fakatasi tatou ki ei i te agaga mo te taua o te afiafi tenei. Ke nofo tumau koutou i a au, kae ko au i a koutou. E se mafai o fua mai te fuaga o te kaula i a ia eiloa, seiloga ke piki mau i te vine. E pena foki koutou, manafai e se piki mau i a au. Gospel according to Saint John, chapter 5, verses 4 to 6. But I have for bringing or chosen verse 4 to be the main verses and text for us this afternoon. It says, "Remain in me as I remain in you. Just as no branch can bear fruit on its own or by itself, unless it remains in the vine, neither can you bear any fruit unless you remain in me." Ko te agaga o te afiafi tenei e fai mai mo te ulu o te faipatiga o te afiafi tenei. E masausau ai te taua o te afiafi tenei. E tuku fakafesili mo koe Filemona, kae maise foki ko oulua katoa kau tuku i te afiafi tenei. Mo tatou katoa fanau o te Atua ko kau fakatasi i te po tenei. E fai penei, se a tou manakoga mo tou aso fanau tenei? You may, how would you like your birthday to be celebrated today? Tusi Tapu e fai pati ki tulaga e uke e fakamanatu ei aso fanau. O tulaga faigata ne oko ki olaga o tagata, ona ko aso taua penei. Ka faitau koulua i te tusi o Kenese, i te taimi ne fakamanatu ei te aso fanau o te tupu ko Farao, e fakatea ei ne ia ana ofisa galue i te vaitau tenā, te tagata palu uaina mo te tagata fakafete falaoa. Ne fai a la moemiti kae ne fakamatala ne Iosefa. Ne fakamatala ne Iosefa ki lāua uiga o la moemiti. Mo te manakoga ne tuku ne Iosefa ki te tagata palu uaina, ana muna ke masaua mai au manafai ko fakasaoloto koe ne te tupu. Kae e lei a tou tokotolu ki ko mua. Fai mai ne taunu a valoaga. Ne mate a te tagata fakafete falaoa. Kae ne toe fakafoki te tagata palu uaina ki tena tulaga i loto i te palesi. E au loaloa mo se masaua ne ia o Iosefa i te falepuipui. Ka kilo tatou ki te fakamanatuga o te aso fanau o te tupu ko Helota, fai mai e masani o o mai a tama fafine a te tupu o sakasaka i mua o te tupu. Kae fakafesiligina me se ā te mea e manako latou ke fakatino i te taimi tenei o te aso fanau. Se ā te tali a te tama a Helota ne fai ki te tamana? E fakamailoga ei te aso fanau o te tupu, ana muna, au e manako ki te ulu o Ioane Papatiso. Te afiafi tenei, ko te matagofie o te kau fakatasi tatou o fakatino ne tatou te taua o te aso tenei, telā e pele i loto mo agaga o matua mo kaiga. E manako pefea koe ke fakamasauagina tou aso fanau i te aso tenei? Ao, e taua te aumai ne tatou a Keliso ke fai mo kogaloto o te fakamanatuga tenei. Bring God, bring Jesus to be the center of this celebration. Why? Why? Kaia, me i te ola tenei, me i te ola tenā ko maua ne koe i te aso tenei. Ko fiafia ei koe i te aso tenei mo koulua, mo tatou katoa. Se ola mai te Atua. Ana ne seanoa te alofa o Iesu mo tatou. Moi ne seai te alofa o Keliso i te aso tenei, e seai se ola fiafia e maua ne tatou. Aumai la Keliso ke fakakogaloto ke ke fiafia mo te aso tenei. E tau o tatou fakataua ne tatou te Aliki. E tau o pese fiafia koe Filemoni i te afiafi tenei. Fakafoki a vikiga mo tavaega ki te Atua, ona me ko maua ne koe a te aso fanau fiafia e tuku mai ne te Aliki te Atua mo koe i te aso tenei. Ia la e tau mo koe o fakamuamua faeloa ne koe te Atua i te aso tenei. Aumai a ia ke fai mo ulu, ke fai mo fakasinomaga i loto i te olaga tenei. Ko te mea ke vikia faeloa te Atua i mea lei katoa, i te ola, i te malosi, telā ko oti ne tuku atu ne ia ki a koe. Ko te motou talosaga ke alofagina ne te Atua a tou ola Filemoni. Ke fakatumau ne ia ou uiga lei. Ke fai koe mo tamaliki e mataku ki te Atua. Ke fai koe mo tamaliki e alofagina ne tino, kae maise ko te Atua, i te fakamuamua ne koe te Atua i tou olaga. Tuku ou manakoga ki te Atua. Fakatagi ki te Atua. Ke fai a ia mo kogaloto o fakamanuiaga. Kae ka penā ko vikia faeloa ne koe a ia i so se mea e fakatino ne koe i te olaga tenā. Fakamanuia te Atua ki a koe, Filemoni, i tou aso fanau tenei. Fakamanuia ki a koutou i te afiafi tenei. Ke vikia te Aliki te Atua i mea katoa e fai ne koulua ke fakamuamua i ou ola. Ko tou talosaga ki mua o te Atua, akai atu motou fakaaloalo ki te tamana ki Siona, kae tonu ki te faifeau foki, galue mo te fanau tenei, fakatoka mai tau susuga se talosaga fakamanuia mo te aso fanau. Fakafetai. Kae tou talo, let's pray. Te Aliki te motou Tamana telā i te lagi, e vikia kae tavaegina ne matou koe i te afiafi tenei. Fakafetai mo te taimi tenei ko fakaavanoa mai ne koe ke mai matou fakatasi o fakalogologo ki tau muna, kae maise loa ke fakamanuia te aso fanau o te fanau tenei mo Filemoni. Fakafetai mo tau tausiga, tau tausi, malosi foki loa e mai fai, fai ne koe ki a ia. Matou e talo fakamolemole mo te afiafi tenei, ko latou ke ulu mai ki loto i te fale tenei, ulu mai ki loto i te loto, e fai matou vaega taimi tenei, ko molimau ki matou te alofa o koe mo te fanau tenei, maise mo te laulaga sai ki mo te Atua. A koe foki loa mo te muna ne fakalaulaga matou ki te Atua, ke masaua faeloa ne matou koe i mea katoa. Mo Iesu, alofa matou nei. Amene. Ia, fakafetai loa ki te faifeau. Au nei fakatoka nei na o te kato. Filemoni, o na fekau nei. Mai mo. O haele mai, o haele nei. Tai mai mai mo nei. Nei ke mo nei, fekau nei. Ia, a na la tenei. O fakatoka te fakamanuia o tena keke. O loko nei e fakamanuia mai. Happy birthday to you. Ia, fakafetai. Ia, fakafetai, la ko te vaega tela nei, te vaega tela ke, na? Ia, te keke loa tena tapo ki luga. O, ua tu ki te kafi o tena. Ia, ale. Alama. Ia ko te keke tenā i te lua. Ko manatu ki tena mātua ofo, Marita. Ia te mātua ofo Filemoni nei, hau mai tu atu te lua tahi ana tama. Ia, te keke a te tama, te mua, te Supercell. Ia te lele, ka vei. Ia, ka ne tena, te tuagane ki Sona. Ia, te keke o tena, ana kautama ona, tena te kamaimai ko. Ko hola ki ana kautama ona. Ake te kona kautama. Ia, koi fakaholo atu loa latou na kae fakamolemole atu mai konei ki mātua o te tamafine tenei ana te aho fanau, ki te mea ke mai ki mua nei, fakamolemole. Ia te vaega nei fakamolemole, ko te tuku atu ki te malaoti a tama konei, ki te vaega nei, ko te tuku atu ki te tamafine tenei a te ki o te aho fanau. Ae, ko latou nei katikati mai te keke tenei, ki te mea ke malu fakatahi a tou malaoti. Ae, o te tuku ki, e he pehe, te pini te tamatai nei a te tuku fanau. Ia te fatu ia ne, pele tenā e tata mai, ae atu i tuku tenā ki, fakalogologo i tatou ko tenā ki, ae atu, a fatu i fakatahi i tatou o te keke. Te mahi ka manomano o Tupaepae konei. Ia, talofa te mamalu o tatou i te afiafi tenei. Ia, e muamua atu te fakafetai lahi, lahi ki loto koutou te tou kau fakatahi mai i te afiafi tenei. E lave ne maua te fiafia, aua e tau ne mea te aso te ma tama. Fakafetai ki te Aliki mo te kau fakatahi koutou, maise te fakaavanoa mai o tou taimi, e ui ei ne tou fakalavelave, kae fakafetai, me ko fakatāua ne koutou i te aso tenei. Fakafetai ki te Aliki mo te fanau tenei. Te olaga o ia, fakafetai ki Filemoni. Mo te olaga mafuta matou i loto i te matou fale. Te taimi tenei, e hiki tatou fakafetai lahi ki te fanau tenei ko Filemoni, mo tena olaga i loto i te kāiga a matou. Tahi o tamaliki fakalogo, kae Filemoni. Kae fai mea mafai i loto i te kāiga a matou. Tahi o ia e malosi i loto i te ma kāiga, o te fanau o maua tenei. Kae tenei koi tuai o tuku atu ne maua ko te vaega o te laki, ke tuku muamua ne maua te avanoaga ki te ma tamana ke fai muamua te fakafetai. Ia, te fakafetai o te Ia, penei o te fanau tenei ko Filemoni. Ia, penei o te ma matua. Penei o te, penei ko momo te ma kāiga ko maua tena 21 tauhaga. Ia, mālō ko pā me polepole ka ki tenei ma fakalavelave momo ko fai. Au ia, ia, tau pea e tuelo. Ia, pā mo te fanatu mai tena matua, Filemoni, e ko sani i loto i te kāiga, ko mālō te kāiga matou. Tamaliki alofa, tamaliki fakalogo, tamaliki e lei. Na ia ko e taku fakamatalaga mai e fai. E tamaliki loa e lei ka. Ia ka te iloa ko tamaliki tatou te, me ni he tu tatou a Nanumea i te Tuvalu, taku iloa atu nei. Ai lo nei me ni faifaiga fakafenua penei ko tatou i ai. A ko te fenua e tahi, e tau mai lo maua o fai te 21 te ma tama tenei. Ona la ko au, i hoku 21 tauhaga ni fai. Te fenua tenei o Nanumea telā hai 21 tauhaga o tino e fai. Telā nei tau fai o te lo maua ke fai o te 21 ma tamaliki tenei, te lo maua. Ia ko te apotoki tenei ko fakafetai ki kāiga katoa. Ko iloa alofa i luga i te ma fanau tenei. Ko iloa pula alofa i luga i te ma fanau tenei, taimi katoa. Ia ke fakamolemole mai loa nei. Maua matua, ko ma tama tenei. Ke ala fakalua i tai fukuri mai mua, a pela me e lo ni kolua tai ma tama, e lo mea ke te ai. Tau la hai ma tama. Ka fai e tai koutou he taimi, ko ta filia ki ai fakamolemole. Ia talo mo maluga ko te Tamana i luga i te lagi, tausi kuikui, e lo nei a te fanau tenei Filemoni, tena olaga tupu ake, i ana galuega. Ia mo ana taumafaiga ki aso mai mua. Ati la te tenā te kuveni konei kae fakafetai lahi. Ia. E fai atu nei ki te tamana ke ave te ki, kae fai mai atu nei koe. Ia, te taimi tenei, Filemoni. E ko tuku atu ne maua te ki tenei ki a koe. Mo te fakamoemoega maua, ke fakaaoga tonu ne koe te ki tenei. Maise, lavea mai ne koe te ki o koe, fakatāua ne maua te Tuhi Tapu. Te Tuhi Tapu, ko te muna a te Atua, takitaki ne ia tou olaga, ko koe ke fano tonu i te auala e loto ki ei te Aliki. Me mea katoa, fakavae te olaga ki te Atua, kae lavea ne koe te manuia tou olaga mo aso fakamuli. A te taimi tenei ko tuku atu ne maua ou ki konei e lua, kae maise te ki tenei, tafasili te tāua mo tou olaga, Filemoni. Ko tuku atu ne maua ki ou lima i te taimi tenei. I just want to first say thank you to God for His love and grace upon us all. I just want to thank Him for blessing me with His parents. 21st birthday, it's like a small birthday, it's like a restaurant or something like that. My parents said, especially my mom, she said no. She wanted a big one. And I'm grateful for that, to see all the family and the friends that we made here today. I just want to thank God for that. And, yeah. Malo lava, ka taki ko te fanau mo oki. A fenua o tutou tou nei, lalo o matou nei o kola, fakafetai. Ia, fakafetai lahi ne la mo te atu vaega kola. Nei ko fakaaoga tatou ki te vaega tenei, fakaaoga tou taipola konei mai tua. A koi tuai lo tatou o fakaaoga tatou ki ai. Filemoni, ia, na hoki loa muna tou vite na ne, a ko mai na tou kola. Taimi loa ko fano ko fakalogologo fakalei ki ai, ki muna kona ne, au loa mai loto ne. Ia, ko tuku atu ke, fakamolemole, he tino i lau na mai tua i te itu, fai sia ona o te mea fakatoka mai nei e te mamaga tou taipola, fakamolemole. Ke tou fakafetai. Ke galo ia matou te Aliki o fakaoko atu o te fakafetai, ou alofa, o atu fai, fakamanatu e matou te 21 o te tamataene ko Filemoni. I loto i pelega o fakatokaga o te 21, ko toka iei te taipola ne fakatoka, auā te sailiga malosi a matou i afiafi tenei. Fakamanuia koe latou ne fakatoka, fakatahi ne matou fakaaoga. Kai inu matou makona, manatua e matou, me na ko koe Iesu, e ola iei matou katoa. Amene. Ia lei la, fakafetai la, te kau henele te fakatokaga, te fakatoka tou taipola. Ia, te tatou e fakaholo penei ne. Ati la e mua atu loa lau uli kae polo tenei mai mua. E toka mai la koa. Ko te feitu tenei. Feitu katoa tenei, ko tu koulua ki luga, o fakaholo ki luga. E oti koulua, ko te isi a feitu ka mai ko. Ka tena fakahologa tatou ki luga ne. Fakafetai. Ia, ko te vave o koulua, ko te lei o tou polokalame. E olo loa e lua siva. Na fakaholo mai ko mai lua siva ki luga, fai ko te mea ke oti, a hoko atu tatou. Ia, pen, fakamolemole ko, e tagi mai a lua mea. Tenei matou ko fakatuaga nei o Mamoe, ko ko Iu, ko Iakopo, ko Maitiiti, ko Mamoe, a ko matou konei, ko Simoe, konei matou konei mai ia Simoe. Mai ika. Ia, konei matou i tuga konei, e lamea mai nei koutou. Ia i tuga nei matou konei. Ne tino pela e kolo ki, he ne tifo. Ia, ne tino e makalikali a piho. Ia, ne tino e mai i uoka, he mau hae. Ae matou, ko matou e fai matou pele. Ia tenei te tama ko mamana, tenei e pula mai koutou. Fakamolemole te pen, ta mai he pehe pela, no e upe he mo. Ia te tite, fai mai la he pehe pela ke haka matou mo tutou taga, ai oti, e he ko tou pehe ke ta e tou fai. Ko te he kua te loto, tena kae fakafetai. Pula mai la, he kai ka tulaga.